Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков таңһчин правительствин сүүр давулв. Энүнд шишлң цергин дуудврар йовҗах иргнмүдт болн эднә өрк-бүлмүдт дөң күргх шиидврмүд авгдв. Эн зәрлгәр Хальмг Таңһчин цергин дуудврар йовҗах цуг иргнмүд нег дәкҗ 50 миңһн арслң мөңг авхмн. Дәкәд болхла «Единая Россия» партин Хальмг региона әңгин бүрдәсн йос дөңнҗәнәв. Хальмгт цергин дуудврт орсн болн дәәнә үүлдврин ветеранмудыг көлгнә алвнас сулдхх. Таңһчин хазнас цергин дуудврт орсн иргнмүдин үрдүдин школын хотын үннә өрәлинь даах. Цергин дуудврт орсн иргнмүдин үрдүдиг түрүнд дошкольн сурһулин учрежденьд авх болн амрлһна болн цогц батрулһна лагерьмүдт йовулх. Коммунальн үннә һурвнинь цергин дуудврт орсн иргнмүдт болн эднә өрк-бүлмүдт таңһчин хазнас өгх. «Единая Россия» партин региона әңгин сегләтр болҗ эн седвәрмүдиг ахр кемд хәләҗ, эдниг Олна Хуралын сүүрт батлх даалһвр фракцд өгчәнәв. Дәкәд болхла Элстин болн района һардачнрт Хальмгт цергин дуудврт орсн иргнмүдин үрдүд бичкдүдин садикт мөңг өгшго гиҗ Бату Хасиков келв. Дәкәд болхла сүүрт келн-улсин төсвәр күцәҗәх капитальн тосхлтын тускар сурвр бас босхгдв. Тогтсн бәәдлиг өдр болһн шинҗлҗәнәвидн. Хальмгин ЦУР зәрм объектәр иргнмүдәс гемшәҗәх эрлһс ирв гиҗ зәңглҗәнә. Таңһчин тосхлтын министерствд орҗ ирсн эрлһәр көдлмш давулҗ, сән чинртәһәр болн цаглань көдлмш күцәх кергтә. Эн цуг девсңгүдин һардачнрин көдлмш илдкҗәх бәәдл болҗана. Кемр зура цаглань эс күцәгдхлә, кадров шиидвр авгдхмн гиҗ Хасиков темдглв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствәс ирсн зәңгин тускар соңстн. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 35 күн гемнв. 184 күн эдгв. Инфекционн больницд 29 күн орв. Нег күн күндәр гемнҗәнә. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Селәнә эдл-ахуна тоод бәәх һазрт садов гер болн шин тосхлт бәрҗ болҗана. Эн җил цөөкн нормативн акт эдлврт орв. Энүгәр фермермүд эдл-ахуна үүлдвр күцәҗәх эврә һазртан, эн малын хош эс гиҗ дачн товариществ болв чигн, талын ясрулҗ чадҗана. Эн зокалар Целинн района бәәрн күн садов гериг бәәҗ болх герт яһҗ хүврүлснә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Любовь Михайловна Киевская олн җилд дачд бәәнә. Троицкое селәнә өөр бәәх дачд ода кедмн, альмн, олн зүсн уста үзм, цецгүд болн нань чигн зер-земш урһна. 13 җил хооран эн балһсна һатц бәәх гер хулдҗ авсн цагла иим тоот уга бәәсмн. Цуг урһҗах зер-земш кесг җил эврә көлсән болн чидлән әрвлл уга кесн көдлмшин аш болҗана. Герин эзн күүкд күн эврә бахмҗ болҗах үвлин сад бас үзүлв. Энд мана һазрт өвәрц болдг инжир, анар җимсн урһна. Эднд оньдин ик хәләвр күргх кергтә. Тиигәд дачд дала цаг давна. Эн учрар Любовь Михайловна садов гериг йост бәәдг гер кех уха зүүв. Иим санатаһар бәәрн администрацд одв. Троицк СМО-н толһачин келсәр, садов гериг бәәдг герт орулх улс баһ биш болҗана. Дачн гериг күн бәәдг герт урднь чигн кеҗ болхмн билә. Иим арһ дачн амнисть өгсмн. Болв Любовь Михайловнан участк селәнә эдл-ахуна чинртә һазрин тоод ордг бәәсмн. Зуг эн җилин така сарас авн һазрин туск зокалмудт хүврлтс орв. Энүгәр иим һазрт эдл-ахун үүлдвр күцәсн деерән җилин эргцд бәәҗ болҗана. Шин батрулгч эдлврт орсн закалмудар садов гермүдин эздүд эврә бәәрнән бәәдг гермүдин тоод тәвҗ чадҗана. Чимдә Наталья, Бембин Данара, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр», Целинн район. Хальмгт 10 шин эмчин учреждень секгдхән белн бәәнә. Таңһчд зурһан райодар долан фельдшерск-акушерск пунктс болн һурвн эмчин амбулаторий Городовиковск района больницд келн улсин эрүл-менд төсвәр эдлврт орв. Хальмгин зәрм райодар эмчин учрежденьсин тосхлт цааранднь давҗана. Тосхлт төгссн объектмүд секгдхән белдвр кеҗәнә. Өдгә цагт эмчин оборудовань болн мебель хулдҗ авгдҗана. Эмчин оборудовань болн мебель авсн Приютна района Песчаный болн Первомайск селәдт олн дамшлтын эмчин офисмүд удл уга секгдхмн. Сити-менеджер Шафран Тепшинов Элст һол һатлдг хойр тагт Ленина болн Физкультурная уульнцст яһҗ шинрүлгдсиг хәләв. Шалһлтын йовудт дуту-дунд йилһгдв, энүг чиклх кергтә. Тагт яслһна төрмүдәр кесг эрлһүд бәәрн әмтнәс ирдг билә гиҗ хотл балһсна администрацин толһач темдглв. Балһсна әмтн зөвтә бәәҗ, тагтс ясвр күләҗәсмн. Тиигәд эдниг ясх көдлмш эклсмн. Өдгә цагт тавн тагт ясгдв. Хулһн сарин чилгч күртл дәкәд Элст һол һатлдг Горький, Негдгч въезд болн Ленина уульнцас Гермашевин уульнцд һардг хойр тагт ясгдхмн гиҗ Тепшинов зәңглв. Хальмгт «Шаҗн дунд хәрлцә батрулхмн» нерәдлһтә төгрг ширә Элстд давв. Керг-үүлдвр таңһчин лал шаҗна оюни залт, Ар Кавказин координационн сутлң, «Лал шаҗна сойл, ном болн сурһуль» дөңндг көрңгин нилчәр давв. Иим төгрг ширә батрсн авъяст хүврв. Тавн җил дарани йосна күцәгч органмудын, таңһчин һурвн шаҗна, хотл балһсна элчнр энүнд орлцна. Керг-үүлдврт орлцхар Элстүр Ар Кавказин муфтиятын элчнр, Карачаево-Черкесияс, Кабардино-Балкарияс, Чеченск, Дагестан, Ар Осетия-Алань таңһчдас ирв. Җил ирвәс орлцачнрин то өсәд, босхгдҗах төрмүд, сурврмуд соньн болн бачм болҗана гиҗ бүрдәһәчнр тоолҗана. Олн зүсн сойл мана ик орн-нутгин чидл тогтана гиҗ таңһчин муфти эврәннь үгдән темдглв. Эн җил орн-нутгин президент Владимир Путин шин байрин өдр батлв. Эннь дунд профессиональн сурһулин өдр. Энүг хулһн сарин 2-ла темдглхмн. Байрин керг-үүлдврмүд мана орн-нутгин цуг регионмудар давхмн. Һол керг-үүлдврмүд Екатеринбургд болхмн. Эн балһсн дунд профессиональн сурһулин нүүрт йовна гиҗ министр Сергей Кравцов темдглв. Эн җил регионд колледж болн техникум 24 миңһн эрдмчнр чиләв. Сурһульд 30 миңһ һар оютнр орв. Байр һаха сарин 30-ла темдглхмн. Сүүрин ик залд таңһчин СПО-н элчнр хурхмн. Багшнр региона эрдм-сурһулин мөрәс авхмн гиҗ мана региона министерств зәңглв. Ода болхла кесг учрежденьсәр марһас болн олн зүсн мастер-классмуд зарлгдв. СПО-н систем амр биш цагин йовудт кесг реформ, хүврлтс болн немр давв. Профессиональн сурһулин системин нилчәр баһчуд эн цагла җирһлд олзлҗ болх медрл болн дамшлт авчана. Цаг нег ормдан зогсхш, баһ наста эрдмчнр эн өдр босҗах төрмүд хаһлх зөвтә. Ода олн зүсн марһас бүрдәгдҗәнә, энүнд эдн бийән, эврә медрлән үзүлҗ, дамшлтарн хамдан көдлҗәх улсла хувалцҗ, эрдмән өөдлүлх зөвтә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.